Bless your name, oh God, for this afternoon. Thank you for the privilege to be in your presence. Thank you, Father, that we have been called by your name. Lord, we give you praise. Lord, we give you glory because of this afternoon. Lord, we disappear that you may appear as we gather here to you because you deserve it. We bless your name today and we give you glory. In Jesus' name we pray and we believe. Hallelujah. God has added us another instrument that we are going to use to praise his name. And we don't take it for granted. We know it is by the grace of God that we have this. Hallelujah. He said many things. He said strings, stringed instruments. We can see them here. Stringed. Oh, hallelujah. Clap to the Lord, bwana. I told you, sitakuja kuhubiri. Eh? Unajua nikikuja kuhubiri, watu wengine wanakuanga tu wenyewe na wasiwasi. Atasema nitubu, ama anataka kuhubiri nini? Saa hii we just want to enjoy, have a precious moment before God, a moment with God, and rejoice before God. And I know you are not going to leave the same. So today is a special day in this house. Behind us here, there is an instrument that we prayed God and we started the journey to have it. We don't take it for granted. Amen? Kuna watu wengine, hata akinunua Mercedes, ananunua tu na inakuwa ni kitu tu hivi tu, hata anapiga mateke. But to some of us, when we get hata, tukinunua hata B12, unajua B12? Unajua B12? Nissan Sunny. Kale ka Nissan kadogo. That was my first car, by the way, Madam CEO. It was my first car. I love it. Niliponunua hiyo gari, I did what we call dedication. The Bible says, when instruments were brought in the house of God to serve, David dedicated them to God. King Solomon dedicated them to God. So we want to dedicate this drum before God and then we enjoy it. Tell somebody, we are going to enjoy it. Hallelujah. And praise and worship team and the band, I want you to do your best. For few minutes, muwawache wakiwa na njaa, wanasema, "Ah, si wangeendelea kidogo." Nataka mfanye tu pa. Alafu, watu saa ile wanafikiria mnaanza, mmemaliza. Because wengine hawajui utamu. Praise God. So I want to, with our humility, I want to bring Madam CEO together with the apostle and pastor. We shall walk towards the drum set. We shall unveil it and then dedicate it before God as we pray, and then we give the praise and worship team and the band Aroma the chance to give us what we are waiting for. We are waiting for something. Praise God. Are you waiting for something? Are you wanna dance for the Lord? Unajua Daudi alicheza mpaka vazi ikaanguka chini. Imagine kucheza mpaka nguo itoke. Unakuwa umecheza mchezo gani? Mpaka nguo ianguke. Leo tunataka kudance. Bwana asifiwe. Tunataka kufanya nini? Kudance. So with a lot of humility, I welcome Pastor Madam CEO, Pastor Bruce, Pastor Robinson. Hallelujah. Sijui tuanzie wapi? Asifiwe. Hallelujah. God is good. And all the time. God is good and that is better. Wow. Kuna kale ka feeling unakuanga nayo kwa nyumba wakati umenunua kikombe mpya, si ndio? Kuna venye unailaunch na stylo. Twende hapo. Unailaunch na? Sasa unafikiri ni kitu dogo kweli? Unailaunch na stylo. Nashukuru sana kwa wale ambao walihusika kufikisha haya maono. Tunashukuru sana Bishop Shitika kwa kutukubalia kufikisha maono yake. Unajua kila mtu ako na vision. Na hiyo vision ikifikishwa mahali pale inatakana ikue, ama tukisaidiana kufikisha, tuna furaha. Amen. And so we are so grateful, Bishop, for allowing us to be part of this, and we are so humbled to be here. So thank you so much and may God bless you. Amen. Asante sana. Let's all stretch our hands towards the instrument. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, we thank you today. Thank you for this afternoon, oh God. Lord, we stood on this altar. Lord, using your daughter in this place, Lord, it was clear that this altar needed this drum set. We thank you today because, Father, we have seen your wonders. We have seen your greatness. Right now, Lord, we want to ask you that, Lord, as we use this instrument to worship you, to praise you, I pray in the name of Jesus that, Lord God Almighty, let people be healed. Let deliverance take place. Let victory come. Let favor locate your people. Lord, we dedicate this drum set in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. We pray that, Lord God Almighty, this will forever glorify your name, not because of any other reason, but because of your own glory. We receive them on this altar. We pray that, Father God Almighty, any person that will come to this church not having a good relationship with you, as these instruments are played, oh God, and used, oh God, to worship you, let your people be transformed, oh God. We bless your name today, and we give you glory for the evidence of your word today. We worship you and we magnify your name. In Jesus' name we receive them with thanksgiving. Amen. Madam CEO herself will try it on as we rejoice together. Somebody like the Lord. Hallelujah. Somebody make a joke. Yes. One, two, three, let's go, Madam CEO. Yes. Thank you. Glory to God. And we declare this drum set is anointed and dedicated unto the Lord to serve on this altar in the name of our Lord Jesus. Amen. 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 Praise and worship. Karibuni sana. Karibuni sana. Thank you so much. Thank you, Madam CEO. Thank you. Hallelujah! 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 Nisikie shangwe ndani ya nyumba, jamani. It is well. And we bless the Lord and we thank the Lord. I want us to change gear a little bit. And I want us to go before the Lord and just to worship the Lord. We are coming back. Mwambie jirani yako, bado tunarudi. Mwambie jirani yako, hatujaruka bado. Eh, ndio tunajiandaa. Nataka tu tumwambie Bwana, wewe uketie enzini mwako. Oh my God. He is worthy. Has the Lord been good to you? I'm asking a question. Has the Lord been good to you? Has the Lord ministered unto your life? Has the Lord given you life? Has the Lord put food on your table? Can you celebrate the Lord in the name of Jesus? Hallelujah. Jesus. Can you start worshiping Him? Can you start blessing the Lord in the house? Can you start magnifying Him? Because He's worthy. Our God is worthy. Our God is mighty. Our God is gracious. Our God is glorious. He's worthy to receive all the praise. He's receive all the honor. Enzi yake ni ya milele. Enzi yake ni ya milele. Ametawala dunia yote. Mamlaka ni yake. Sijui kama kuna mtu anafahamu hili, ya kwamba Bwana ametamalaki dunia yote. Haleluya! Hebu tumwambie tu, enzi yako ni ya milele, maana yeye ni Shama. And we will be blessing His name in the name of Jesus. In the name of Jesus. Jesus, we bless you. Come on, you can do better than that. You can appreciate Him again and again. Hallelujah. Maana enzi yake ni milele. Tunaweza tusimama, just stand up. We are not doing this. We are not presenting. We are in the presence of God just to worship Him and just to bless Him. Nataka tu tumwambie Shama, Shama, wewe ni Shama. Elion, El Shaddai. Nataka tu simama kama unaweza kusimama, ili kwamba tu tumwambie Bwana Shama, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu, unaweza, mtakatifu. Hallelujah. Thank you, Jesus. I know, Jesus. In every situation, He remains our God. Holy, merciful King. He never give up on us. He never leave us even if we leave Him. He never walk away even if we walk away from Him. His name is Shama. The name that has never changed. The name that is full of power. The name Kwa Kifaransa kidogo. Abaloli baherwa abeing'ang'ara ya Western Nyota TV, khuri ano nende Upper Room Milele Ministry, alala nende Aroma Band. Khuri ano khusinza Omwami, okhuberesia Omwami oluyali. Lero khuri ano khu risa lala nende makumi kadaru, risa lala ne inusu. Lolani saa 11, khusie mpaka saa 11:30. So, ambi nalola feedback yeng'we, feedback ili khusangasia. Tuko Western Nyota TV live, tunaendeleza hapa kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Tuko live Western Nyota TV. Kama ungependa kutufuata katika mitandao zetu, Facebook page, tafuta Western Nyota TV. Tuko hapo live. Abaloli baherwa, Upper Room Milele Ministry alala nende Aroma Band. Khuri khusinza Omwami, khuri khuberesia Omwami oluyari. Nikisoma tu feedback zenyu kidogo hapa, wakati walianza hapo mbele, omanyire ano bichuna, mbona kendi bichuna ni sibidacha. Yani biingira kabisa. Khuri ano khu Sunday service. Khuri ano khusinza Omwami. Khuri ano khuberesia Omwami luyali. Orio osinza alala ninafu. Orio oberesia luyali alala ninafu. Ei namba iri khu screen, 0742664333, 0742664333. Haya, Pastor Hamati okhurula Mumbeka eya Vihiga, Pastor Hamati okhurula Mumbeka ya Vihiga. Western Nyota TV oye! Mukhusinza Omwami munjira ira isangasia, ndi khu Sunday service alala nang'u. Ibandi eyo iri akulu kabisa. Orio muno Pastor Stephen Hamati okhurula Mumbeka ya Vihiga. Singa nangosia ebikha, nje khusoma feedback sheng'we, ruma khu namba iri khu screen, 0742664333. Kumera nisie Prisca Chuki, Nyaranda yori Napio, Sitangausi. Esipindi ni khusangara Omwami, khuri khumusangara, khuri khumuberesia oluyari. Orebirira URM, Upper Room Milele Ministry, nende Aroma Band. Khuchiririsie, khuchiririsie. Ai, pigia CEO makofi, pigia CEO makofi mazuri. I wish ningejua kuongea Kifaransa kama yeye. Eti nini, umesema nini? Ing'ang'ara ya Western Nyota TV. Oh, eing'ang'arira ya Western Nyota TV. Hata si mimi nipigie makofi basi. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. We just want to praise the Lord. Khwenya khwebasia Nyasaye. Khambolekho mu Lufaransa fulano. Nze kanga sa isaino. Khwenya khwebasia Nyasaye. Khwenya orumira Nyasaye akulu nende asi, tsimbeka nde tsimbeka. Yes. Yes. Pigia Yesu makofi mazuri. Ah! Hii kitu iko sawa. I wish ningejua hii lugha kitambo. Nataka tu tumsifu Bwana, tumrukie Bwana. Aroma Band tuko hapa. Actually, it is Heavenly Aroma Band. Heavenly Aroma Band. Manukato ya mbinguni. Bendi hiyo ya manukato ya mbinguni. And so we gonna praise the Lord. Hebu guza jirani yako, muulize jirani, "Uko ridho?" Muulize, "Uko sawa?" Mwambie, "Uko sawa kumchezea Bwana?" Naona shosho amekaa pale, anasema ako fiti, ako sambamba kabisa. Hallelujah! Patie jirani yako high ten, high ten, high ten, high ten. Naona wengine wanapeana kwa hewa, ni sawa tu. Lakini mpatie, mwambie jirani, "Niko tayari kumsifu Bwana, kumchezea Bwana." Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kifaransa chetu kinasema ya kwamba, "Khwenya khwisominye Omwami." Bwana apewe sifa. "Khwenya khwisominye Omwami." Haleluya. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Zaburi, Biblia inasema ya kwamba, "Mwimbieni Bwana wimbo mpya." Na sasa ndio nataka kuimba wimbo mpya. Hebu tujaribu tuone kama tutaimba wimbo mpya. Manake ni ya Yesu. Imba, mwimbie Bwana. Balanga bari Upper Room Milele Ministry Praise and Worship Team, alala nende Heavenly Aroma Band. Khuli ano khola Aroma. Upper Room ibola bari, in the presence, Upper Room, Upper Room, na bindu bili Aroma, bili Aroma. Aro khuli ano, Upper Room Milele Ministry, Nairobi, Waithaka, khuli ano besa Omwami liari nende musinzo Omwami. Aro nomanyire, khuli ano nende mulango ino. Mulango ino. Esie Pastor Eventino Ochieng Okumu. Orula ingo? Ndula ingo, wefu ni ingo. Mwene, mwene. Wefu ni ingo. Eh, mwene. Oh. Wefu ni ingo, ndula Nambale. Nambale. Mabunge. Mabunge iri Nambale, Busia sawa? Busia County sawa? Omwere mukala. Omwere mukala. Kata lukada swa kanywa. Oh. Ndio kusoma. Abakherwa, ndi ano nende Pastor Okumu, khuli ano khubesa Omwami liari nende khusinza Omwami. Khuli ano khusinza nende khubesa Omwami liari, Upper Room Milele Ministry, alala nende Upper Room Milele Ministry Praise and Worship Team, nende Heavenly Aroma Band. Yes. Khuche ingo, khuche ingo. Khuche ingo. Khuche ingo. Khuche. Khuche ingo. Fanya hivi. Buli mundu sieba. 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 Sasa atajua anauliza nini. Biyerere ama si biyerere? Bisinzire ama si bisinzire? Biyerere ama si biyerere? Bisangasia ama si bisangasia? Orio muno muno omukherwa, khuli ano Upper Room Milele Ministry, Upper Room Milele Ministry patikana Nairobi, Waithaka. Khuli ano nende Upper Room Milele Ministry Praise and Worship Team, alala nende Heavenly Aroma Band. Amen. Arano bayia, mufukirire usabole feedback, watu wano baranyolera. Haya, okhurula mubeka eya Bungoma, ndi ano nende Sivia omuyanzi, ali khubola ya bayia, enywe, bisinzire. Okhurula mubeka eya Bungoma, okhurula mubeka eya Kakamega, ndi ano nende Shionga, ali khubola ari, hey! Hey, you know ni third service, but ni first service. Hallelujah. Haya, haya, ndiramalirisia, ndi ano nende Diana, Diana khurula mubeka eya Bungoma, ari enywe, ao bayerere, bayerere, bayerere. Murio muno baloli baheerwa khusirisia okhulola khwenywe khung'ang'arira eya Western Nyota TV. Ese ndi ano, nangori na Piusta Gausu. Khuli ano, khuli ano khusirisia khusinza Omwami nende khuberesia Omwami luyali. Buli olwembo lwakhwaheera lulango luri maneno. Olwembo olo lusisa. Olwembo olo lucha kabisa. Olwembo olo babolanga bari isimba ikona bakwane, olo lukona bakwane. Omundu niyesingira nabola ari isimba ikonanga bakwane. Ano khukonere bakwane. Ano khurie, ano khulobera khukwanire alala khukhusinza Omwami. Nikhuramalirisia, lola nongere dakika 10, siralo sino, okhumalirisia praise and worship experience ya Upper Room Milele Ministry, nakhoberesia nabweyango to the entire team. Khuli ano ne bandu basabi ano, mube free, mwingire, kusise, kusiebere alala. Sawa sawa? Sawa sawa? Haya, kuche maneno ya maneno. Mberi ndramala, abayira, nindramala, pia nende Big Brother. Kucha bakufanya hivyo nafuona. Sinda kafuone khu TV. Big Brother icho fuona neho khu TV. Big Brother Apostle Robinson icho fuona neho khu TV. Nabalofuona nakuchoberesia Bishop Shitika ili amalirisie, ilo ni kanisa yaye. Bishop Patrick Shitika, nikhwamala nende Big Brother Bukane, Bishop Patrick Shitika. Makhuwa sa kabiri kadaru. Khwebuli, kabiri kadaru. Orio muno mukhana wefwe, mulobe yangu muno. Nende abembi bosi, nende abakhuhulisinjia mutsingongo tsia Buluhya, Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga, Trans Nzoia, Kisumu, Kisii, nende hosi noba nowulisinjia, Nyasaye akhuheresie tsikhabi. Khulahanga ano mu Upper Room Milele Ministries. Abundu ano omuliro kwakhanga, engoro oranga omuliro okufwana kure, reba owasio, oranga omuliro okufwana kurena, khandi omuliro kwakhanga okwatoto. Omwami Yesu etsomibwe. Kho Nyasaye abalinde, shili nende amakhuwa manji tawe, tsikhabi tsiomwami. Murio muno baloli baherwa, ndakha ndere Bishop mwene owahambise muliro kuno, muliro kuno. Kunyala khwasamba amadimwa aria, kunyala khwasamba chimbeke duwa mbele na, ama khusambira amabuoni, basi okhola, ama ni busuma, nibuli busuma, haya, yendu kuendelee. Bishop Patrick Shitika, sasa chomalirisie singalo sino, abaya khusanga arako Bishop Shitika. Mwenya ndimbe khandi. Si hapa ni kuimba. Sasa luitso madhabahu yawaka na kuna moto ya kuimba. Mtazamaji we. Muloli weru wa Western Nyota TV uba nuli wosi, khukaribishanga. Iyi ni Upper Room Milele Ministry. Khwayanza khwitsominya Mwami Nyasaye, khwayanza khurumikhira Mwami Nyasaye, na Yesu Kristo ali hanu. Uba nuli Western yosi, abamukhulolanga, khuli na makanisa keru weneyo, Mumiasi, Lubanga, Munami, makanisa kali weneyo, mpaka khutsia mpaka Teso, Lupita, Pastor Joseph, bosi na bakhulolanga, Nyasaye abalinde. Ikanisa Muberi, Pastor Emily, Nyasaye abalinde bosi bandu ba Western. Khuhenze TV yeru ya Western Nyota TV, iTV ya bindu bikholekhamu. Haleluya. ITV ya makhuba kakholekhamu malayi, makhuba ka Nyasaye. Yaani sasa mulombe Mtilichi. Si munipatie kitu kidogo. Kabisa tu. Hata Bishop tena si kidogo. First lady. First lady. Masayi ka Yesu kachiranga chenda. Na Bishop inakuanga hivi. Bishop, eh? Ati hawajasikia? Haya, wale, Yesu mulai. Yesu mulai. Yesu mulai ko. Yesu mulai. Yesu mulai. Yesu mulai. Sawa, kasi tena. Western Nyota TV. Western Nyota TV. Indi khwenyanga hanu ndio. Pigia Bwana makofi. Aroma Band, tuambie nini? Aroma Band. Aroma Band. Aroma Band. Aroma Band. Aroma Band. Wamesikia? Mungu awabariki, Mungu atende mema. Wale ambao, sorry. Wako wenza huko Western Nyota TV, ni Bishop Patrick Shitika. Mimi ni kanisa ya hapa ni Milele Ministry wa Kuliano. Kuna First Lady, Mrs. Bishop, Irekeni Caroline Shitika, Kemboi, Poele, Shitika, Mama Kofi, Mama Melvin, Mama Kanisa, Mama Rose, Mama huyu, Mama huyu, Mama huyu, hata Mama Pastor, Mama Prisca. Mama Assembly, Mama Kiwanja. Okay. Asante. Na tukishawaambia mkao bora Western, I mean, Aroma Band wa stay. Na Western Nyota kwa bora nini? Eh? Western Nyota? Western Nyota? Mungu awabariki. Siwezi maliza, siwezi maliza, bandu baherwa, sinakhamala niraberesia First Lady, au khulanga khuri uria mureranwa owa Bishop Patrick Shitika. Ari ano mureranwa naye, aye khali nomwoyo khulonda, mwoyo khutuomosa khuri kutu, kutu, kutu. Abola ingo. Aberesie mureranwa owa Bishop Patrick Shitika, ili arusirisie kabana nakono khurailanga inyanga. Ambiano. Haleluya. Mwami Yesu yitsominywe. Haleluya. Khuli andu khwitsominya Nyasaye. Mira kanje, itika khulilo mulile, khwakhuyanza sana, Nyasaye akhukasitse. Amen. Haya, nikuracha maneno, nikuracha maneno, sindakhamala, sindakhamala nindara advertise Western Nyota TV bwana. Khuri nende audience ya 6.2 million. Wow. Arabira abo bosi 6.2 million yaba ibalinda. Wow. Amen. Amen. Nilala lero, ndaboneka kwenye 5.2, but plus Kisumu and Kisii, we are at 6.2 million viewership. Wow. Hallelujah. Amen, amen. Naomba nimalize na mnisaidie, nitasema Western Nyota TV, unasema vindu vichenjanga. Vindu vichenjanga inamaanisha mambo yanabadilika. Alafu tena nikisema Western Nyota TV, unasema anonio. Anonio inamaanisha hapa ndipo. Anonio. Haya, khuli alala da? Abaye khuli alala? Kabwa ano esikhalo siofumia Omwami, ewe owulire ena? Nora kawulire ano soba okawulire. Khuri Upper Room Milele Ministry. Nikhuri khubola khuri Western Nyota TV. Western Nyota TV. Western Nyota TV. Western Nyota TV. Kabla sijapeana maneno, ningependa niseme hivi. Nitaongea through Bishop so that at least once in a month tukuwe na hii, tukuwe na Sasa mtu wa Upper Room pia unasema Aroma. Mtu wa Aroma aseme Aroma, mtu wa Upper Room aseme Upper Room. Once in a month tutakuwa na Aroma Milele. Haya, I like that one. I like that one. We, wacha niendelee, si ulishindwa. Tutakuwa na Upper Room ya Aroma. Si ndio? Once a month tutakuwa na Amen. So I will do that organization through Bishop Shitika so that we can see that happen. Lazima watu wajue hapa pia kuna raha, si ndio? Na tutafanya hiyo ifanyike. So tunawapenda sana, nashukuru sana. Oh, sorry, sorry, sorry. Omanyire niwakhecha abandu balala bechambulanga bali nde kiherere kama bano, wekatara lubale lulimi lwange. Nafunya mululimi lwange bakuka, basenge, bali abandu besina munde hele ndakhetetea. Ndafunya ingo, khulio obolanga khuri khunaba nde sikhalo sino buli khalala khumwosi, okhubirira khung'ang'arira yao eya Western Nyota TV, nende mukhana muherwa, onyala wandayo ori Napiu Sitangausi. Watajua aje. Khurio muno baherwa. Saba kubadilisie, saba kubadilisie, nende maneno. Yananikosha, yani, karia kanjera. Nora kawulira mundu, nora kawulira Western Nyota TV, so wo kawulire habo. Urio muno baloli baherwa. Haya, khuchiririsie, khuchiririsie. Sema maneno yananikosha. Western Nyota TV. Haya, Western Nyota. Western Nyota TV. Haya, kalukha ingo basi. Khulakalukha inga ano khandi.